Paidbah kiba wan khwai cha ka chnong Chymplong. Tæ paralok waroh, tæ da yoh phi u yoo ki gari kiwa lai khwai cha ka chnong Chymplong, kita hi ki le tylli. Hello, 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 ki paralok kiba ïeit, kiba thoiñ. To bha phi cha kani ka YouTube channel ka yong nga. Tæ kattu ym yoh de u pynlait video i phi, tæ dang myntu u pynlait i phi ya ka vlog kawa nga u lai skur, u lai tonic solfa cha Lumchnong. Tæ pait kani ka video nadooh wa sdang hadooh u kut mo. Kattæ dang kap jingkieñ o hangne ha Chymplong mo. Chnong yong nga Chymplong. Tæ to pynyoo i phi ya ki bru kiwa poi khwai dang ne ka sngi mo. Tip bun ki mo, ar bun ki mo, tip phi pait ki mo. Tæ pait tu i bru khwai, yoo phi ki tu i bru khwai, pait tu mo. Lad chnong dang ne rap duna bru wa wan khwai. Pait. A um le miat ko hin ne. Yoh dait dkha hi ka da um. Pait duna bru wa wan khwai ne. La kwah phi wan khwai, wan kattæ wa dang dait dkha bha mo. Kat kiwa interest u lai khwai, tæ wan kattæ wa dang dait dkha yong, dait dkha murkun kattæ mo. Ka luti kawa lai cha ka chnong Chymplong. Tangwa kattæ le mo cho phær bi, kattæ le da khlu ko mo. Kattæ da liur tnong. Nto kai tlang. I tlang da khot chiaw no se. Wi thiah wi paslor bi le hoi, pait to. I tlang da khot chiaw no se. Wi thiah wi paslor bi le hoi bait. Paidbah kiba wan khwai cha ka chnong Chymplong. Tæ paralok waroh, tæ da yoh phi u yoo ki gari kiwa lai khwai cha ka chnong Chymplong, kita hi ki le tylli. Tangwa dang ne duna bha ki gari kiwa wan khwai. Tæ paralok waroh, kattæ da chong gari, da chong sumo, kattæ samen o em. Kattæ da poi hani ha Lumchnong o, hani. Pait kata kawa jur block bha ka yo. Mla ji tangwa le. Tæ kattæ da thngan bha, tæ da hi mo u thu NutriChoice, tæ wa ki 7 Up, ym so, tæ di o Europe ka dang mo. Dang da ni da yoh ka thngan. Tæ kattæ da lait block, da ku o ha kani ka sumo, tæ kattæ da poi ha kwari Lumchnong ini, tæ uta u chong ha scooty le, uta u chong hadien, uta le wa lai skur lang wa nga hi, paradong o, parachnong. Tæ paralok waroh, kattæ da poi hapoh class ini, pait kita ki student, tæ pait uni uwi u dos yong nga le, da klam phone u kammo i por lai skur, ym yoh klam phone kani u tangwa rah phone da chah kwat, chah dat, chah yieñ jrong ben. Tæ kattæ ka technology thymme, ym em de u chah kwat, u chah dat, u chah choh, u chah yieñ jrong ben. Tæ pait paralok, kattæ da em man class i kattæ, tæ pait kata ka miss da pynchna bha ko tæ kitæ ki dur ki dar ko, tæ yoo chutia bha kata ka rukom pynchna pynchni mo. Tæ kynmo dang khynnah, jooh ki brum, brum, na jooh ki kam yah gari, tæ kattæ sñiaw man ko ka jinghikai i, katu man ko kam ka exercise i mo, kawa i u hikai rwai i. Tæ sñiawbha u ap. Tæ kattæ da lwani kattæ, pait da yoh ka met i, tæ khnai phi dang 4 chiteng mih class i, tæ toh wa bun kamwa thied tiar thied tar i toh ka sngi sajan, tæ nga leh ka video tang kattu hi, tæ u pynkut noh ka hani, tæ sñiawbha like, sñiawbha subscribe ya kani ka channel ka yong nga mo, tangwa ham dam u like.